วันนี้เป็นวันที่ 24 เนาะ เฮาเลยมา เฮาขอมาตองก๋านก่อสร้าง ก๋านก่อสร้างโฮงไฟ โฮงฉัน ที่วัดราชฐานหลวงเจียงยืน อันไปนี่ นี่วัดจอมคำ อันนี้เป๋นตี้โฮงฉันข้าว อันนี้เป๋นห้องสองจั๊น ห้องสองจั๊น หนึ่ง สอง ก็เป๋นสามจั๊นกั๋นหมดนะ เป๋นสามจั๊น สามจั๊น เป๋นสามจั๊น แล้วก็มาตี้นี่ อันนี้เป๋นพระวิหาร พระวิหารใหญ่ อันนี้เป๋นพระอุโบสถ อันนี้เฮามาบันทึก บันทึกไว้ ก๋านก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้าง ถาวรวัตถุ ตี้วัดหลวงเจียงยืน เป๋นตั้งตี้นี่ก็เป๋นห้องฉันนะ เป๋นห้องฉันเก่า ห้องฉันเก่า บ่อน้ำอยู่ตี้นี่ อันนี้ก็เป๋นตี้ไหว้ครู ครูเสิงครูเมียว แต่ปี๋นี้มาสมเด็จอาจญา อายุ 100 ปี๋ อายุ 100 ปี๋เต๋มในปี๋นี้ อันนี้ก็เป๋นตี้เอาโคเข่า โคเข่า อันนี้เป๋นก๋ำแปงแบบสมัยก่อนออนตาง เนี่ยเปิ้นตั้ง เปิ้นเอาอันดินกั๋นนะ เปิ้นเอาดินก่อขนาดนี้ เป๋นดิน เป๋นดินทรายกั๋นนะ อันนั้น เป๋นดิน ก๋ำแปงนี่เป๋นดินครับ แต่ว่าเปิ้นอาศัยแบบก่อหนา แบบก่อหนา เปิ้นแบบก่อหนาๆ อันนั้นเปิ้นก่อหนาๆ อันนี้เป๋นดินเลยครับ นี่เป๋นดิน แต่ว่าไปนี่นี่เปิ้นเอาเนี่ย เปิ้นเอาพีระมิดใส่ ใส่ ใส่ อันนี้ 1337 อาโล 37 นะ ห้องนี้ศรัทธาตังหลายบ้านเจียงยืน ศรัทธานอกบ้านตังบน ตี้ฮับเหมา ตี้ฮับเหมา จุลศักราช 1337 โต เดือน 11 ลง 1 ค่ำ 2519 2519 เป๋นปี๋เฮาเกิด วันตี้ 21 9 เดือน 76 75 76 1337 นี่เป๋นปี๋เฮาเกิด เป๋นปี๋เฮาเกิด นี่เป๋นตาง อันนี้ตางไปตี้ อันนี้เป๋นหนองตุง อันนี้ นี่วัดพระธาตุจอมคำ วัดหลวงเจียงยืนนะ วัดหลวงเจียงยืน วันนี้มีโอกาสดีเลยมาผ่อมาตองก๋านก่อสร้าง เป๋น โอ้ แขม เอิงมาเป๋นห้องฉันนะเนาะ สมเด็จอาจญามาฉันตี้นี่ สังฆาสามเณรเจ้าตังหลายมาฉันตี้นี่ อันนี้เป๋นพระอุโบสถ เป๋นพระอุโบสถ เป๋นพระอุโบสถ อันนี้เป๋นในวิหาร เข้าวิหารไป มันเป๋นพระอุโบสถ วัดนี้เป๋นวัดใหญ่ วัดหลวงวัดนึ่งนะ คนงานเฮ็ดก๋านอยู่ตี้นี่ มันเป๋นห้อง เป๋นห้องสมเด็จอาจญา นี่เฮ็ดออกมาเต็มอำนาจ เฮ็ดแล้วแหละเนาะ แถม 2-3 เดือนก็แล้วอะ สล่าเขาเฮ็ดไว สล่าเขาเฮ็ดก๋านไว ตึงตัง ตึงตังกำก็แล้วละ เปิ้นนั่นแหละนะ ใผมาแอ่ว มาแอ่วก็มาแอ่วในวัดหลวงเจียงยืน ศรัทธาไทยนี่มาหลาย พี่น้องไทยมาหลายนะ